Saib na, ob tug no ua dab tsi na, lom zem tiag tiag na. Saib zoo thiab, tus vauv thiab tus niam tais no ua dab tsi na. Saib zoo, hais tias nej pom nkawd txoj kev nkawd ua tam sim no na, yog nkawd ua dab tsi na. Ua tib zoo saib os. Niam tais xaj thaij na. Ces hnub no peb tuaj mus thaij movie pem tod, lub zos Hav Tsaus, tab sis peb tsis nrog Paj Nyiaj Toj nkawd thaij, mus thaij na, peb mus hloov tus tswv tshiab na, xws li yog nkawd tus tij laug na, mus pab nkawd thaij ob peb tsham movie. Ces caum peb mus. Puas yog mas? Ces kuj tsis keej puas yog? Tsis keej, tso ceev. Nyob zoo na, zoo nyob na kwv tij. Vais lub tsav tsheb os. Mas no tsis mus nrad na, mas no peb los pem no. Mas no tub Hmoob wb tuaj, tub Hmoob wb tuaj ua movie. Vais lub tsav tsheb. Vais lub Yog koj tsis tau khoom na, ces pab. Koj tsis muab tso no, kuv twb laub dej zog. Xav muab dej haus no. Peb tuaj nres nkaus txog ntua na ces tom no tsis muaj dej na. Tshav tshav ntuj kub ces av qhuav qhawv tsis muaj lub dej ces thauj dej tom tsev tuaj siv tom no. Ces cov no yog dej siv xwb os. Kuv saib ob tug tub hluas nquag tshaj plaws hauv peb pab pawg ua hauj lwm na. Ua li yog ua no, khaub lig cua. Khi no na. Ub, nej cov cev yog koj mus hnav tau phim thiab. Hnav cas phim tag cov cev yog ne. Mas siv zog. Tshav ntuj tiag tiag na. Tshav ntuj kub heev li os. Ntev ntev mam tau tuaj pem lub zos Hav Tsaus no ib zaug na. Kuv rub koj tus ntxhais thiab na. Rub los khawm lawm. Rub los khawm. Coj nkag rau nram hoob nab nrad. Ces npaj no, tsom koob rau ces tus no, tus no yog niam pog lawm. Koj ua tus ntshai na. Koj ua tus ntshai na. Koj ua tus ntshai thiab. Ho niam ces niam pheej ib sij laim muag ib lwm ntsia koj. Tam sim no nyiaj txog pem na. Txoj loj neeg hauv zos. Ua no na, txiv ntxawm, wb toj no. Khwm os, loj ntug thiab khwm os. Tsis muaj dab tsi na, tab sis mas xeev laus. Hnub no ces Cag thiab tub Hmoob nkawd tuaj ua ob tug txiv xeev laus no yog ua ob tug loj nyob pem toj na, lawv muab rub nyob pem toj na. Hnub no Cag thiab tub Hmoob kuj tuaj nrog peb Hmoob ua ob tug hais plaub hais ntug rau lawv rooj plaub no na, rooj kev sib zij poj niam tsis sib haum, niam tais tsis txaus siab no, niam tais yuav muab nplua na. Kom muab xia rau leej twg nws, xia rau koj me. Tau mas, muaj dab tsi ces tham xwb mas no. Ces neb mam li txais tawb. Tau mas, muaj dab tsi ces hais xwb. Zoo neb tsis txhob sib kawm. Koj zaum tom no, koj tus yuav ua nyiaj koj zaum tod. Kuv niam ua nyiaj, kuv yuav cov suav xwb ho. Txaj no los siab xu khuan thiab. Tau mas, muaj dab tsi ces tham xwb os. Tau mas, muaj dab tsi ces tham, tsis tas sim deb sim cawv los. Neb tsis txawb hauv, tsis paub tham. Nkawd tsis txawb, nkawd cia li tuav ntawd, kuv thiaj xav luag. Neb txais rau neb ces neb tsum rov qab muab txawb hauv ces kuv thiaj tias ua li no na. Tiam sis muab hau ua ntej na. Neb txais tas, neb txais lub khob tas ces neb muab txawb rau hauv. Neb xav thov nkawd txais kiag, nkawd txawb lub khob rau hauv ces tua koob ces mam los thaij kuv cov lus rau nkawd. Cas luag ntxhi, zoo siab ces lawv cawv haus. Zoo siab tau haus dej nab dej. Niam ua qhov dub nciab tod na. Tau mas, muaj dab tsi ces tham, tsis tas sim deb sim cawv. Koj tsis khiav ib pliag lawv kom wb khiav ces koj khiav tsis yeej, tsis tau thaij. Koj tawm mus nyob los zoo ib pliag khiav yeej. Tus no tus thawj neeg los li ntawd xwb. Koj hais kiag txiv, tsis hais txiv, txwj laus neeg no mog. Txiv Ntxoov Xab na, Txiv Ntxoov Xab koj yog kev txwj laus neeg thiab. Txiv ntxawm no los, hu txiv ntxawm los hu cua kiag ne. Ua li wb yog ib, cua npha, ua cua npha. Ces sib pab noj no. Tab los, sawv daws sib pab noj, paub los sawv daws sib pab noj. Txiv Ntxoov Xab, koj yog kev txwj laus neeg thiab. Cuag, koj los ib yam thiab na, nyob li nag hmo. Nag hmo ces niag tub xeeb ntxwv no. Ua li no na, rau pam cawv rau neb ob tug los tsis muaj dab tsi thiab, tab sis mas qhov no ces nyob li txiv ntxawm Ntxoov Xab koj yog kev txwj laus neeg thiab, nyob li cuag koj los ib yam thiab na. Nyob li nag hmo ces yog Tub Lwm no, rau pam cawv rau neb ob tug los tsis muaj dab tsi thiab, tab sis mas txiv ntxawm Ntxoov Xab koj yog kev txwj laus neeg thiab, ho cuag los ib yam na. Nyob li nag hmo Tub Lwm no nws ho tau tuaj coj nyob li duab niam tus, puas yog duab niam ne? Tsis yog, ib ua niam. Txiav, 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 cas rau li cas os? Niam tij no, ua tus kwv no los? Ua li mas txiv ntxawm, qhov no los kuj tsis tau paub qhov tseeb, kuj tsis tau paub hauv paus ntsis thiab ces cia kuv nug tus ntxhais seb, cia nug tus niam tij seb yog li cas, tus niam tij seb yog teeb meem yog li cas. Tus niam tij, tus niam tij thiab tus ntxhais, teeb meem yog li cas tiag tso. Mam li sib tham, mam li sib tham. Mas nug niam tij thiab tus ntxhais nkawd seb teeb meem yog li cas. Hais tias no, ua li mas txiv ntxawm, kuv los kuj tsis paub yom, tsis paub qhov tseeb thiab ces ua li mas txiv ntxawm, kuv los kuj tsis paub hauv paus ntsis yog los mus li cas thiab ces cia kuv nug tus niam tij thiab tus ntxhais seb teeb meem yog li cas tso, mam li teb rau koj. Hais tias tus niam tij no los cia kuv mam nug niam tij seb, nug niam tij thiab tus ntxhais seb, ces kuv mam nug tus niam tij thiab tus ntxhais seb ho yog li cas no. Seb yog li cas. Ua li mas txiv ntxawm no yom. Pom kiag yim rau nkawd, pom kiag yim rau nkawd tab sis nkawd nyob ua ntsej muag ntshaus na. Ntsia, koj ntsia lawv rau pem rau nrad tab sis mas koj ntsia li, koj ntsia wb thiab ntsia nkawd. Ua li mas txiv ntxawm, cia kuv nug yom. Ua li mas txiv ntxawm, kuv los tsis paub hauv paus ntsis thiab ces cia kuv nug. Ua li mas txiv ntxawm, kuv los tsis paub hauv paus ntsis thiab ces cia kuv nug tus niam tij thiab tus ntxhais seb teeb meem yog li cas tso. Li no los xab dees laus hais tau npliag li. Yog li ces koj ho nug nug. Twb pom neb leeg, tsis tau siab. Ua li los mas cuag, muaj li cas no los ho vam vam koj cuag koj ho pab nug thiab seb ho muaj li cas rau li cas no los peb mam ho sib cog sib tham. Nws yeej nyiam tus no mas nyiam nyiam, cia li tuaj muab coj tab sis mas tus ntxhais tsis kam yuav. Ces tam sim no ces qhov nws tsis kam yuav no ces nws hais tias nws twb tham tus no tus tij laug lawm, nws yuav hais mus li no na yom, tab sis mas nws hais tias dag xwb. Tus no nws twb, nkawd twb sib qiv khoom lawm. Nws twb sib qiv khoom lawm no ces peb mam li nug mus rau tias yog li puas muaj tseeb los tsis muaj tseeb. Mus tshawb ces muaj khoom tiag no ces, yog muaj khoom tiag lawm ces neb cia li muab yuam ces rau nws yuav lawm xwb. Tus no ces, cov no ces neb, tus no hais koj. Ces tam sim no ces koj coj kiag nkawd mus hais nraum zoov, mus nug nraum zoov xwb mas. Tus no, tus no ua, tus no yog kwv tij laus neeg, nws tuaj nyob tus nruab nrab xwb na, seb hais puas ncaj nruab nrab xwb na. Sib tham soj no xwb na. Sib tham soj no ces nej cia li mus ncaj nraim ntawd nraud na. Es koj hais no, niam tij, me ntxhais ne, me ntxhais peb mus nraum zoov kuv nrog neb tham soj yog li cas tiag. Tawm tuaj nraum no no. Koj sawv tsees, thaum koj sawv tsees yog koj hais rau tias, ces txiv ntxawm thiab Ntxoov Xab na, koj hais kom muaj dab tsi ces hais xwb mas. Muaj dab tsi ces hais xwb, tsis tham sim deb sim cawv li. Ua li no na, hlob, tsis yog hlob, ua li mas txiv ntxawm, kuv los tsis paub hauv paus ntsis thiab ces cia kuv noog tus niam tij thiab tus me ntxhais seb teeb meem yog li cas tso kuv mam li teb rau nej os. Kwv Tsheej Yim, teeb meem ces twb yog li no mas, nag hmo ces Tub Lwm tuaj nrog Iab Oo nyob ces ob niag nyob nyob ces xyov cas tos nco cia li sib tshua ua vig ua voog ces kuv thiaj li hnov ces kuv thiaj li tawm tuaj, thiaj tawm tuaj ces kuv thiaj muab ob niag nthe nthe tias kom tsis txhob ua vig ua voog li ntawd ces ua ncha teb ncha chaw no na. Kwv Tsheej Yim, teeb meem ces twb yog li no mas, nag hmo na, nag hmo ces Tub Lwm tuaj nrog Iab Oo nyob ces nkawd nyob nyob ces heev no. Xav soj, yus hais yus seb. Kwv Tsheej Yim, teeb meem ces twb yog muaj li no los mas, nag hmo ces no Tub Lwm txawm tuaj nrog, Tub Lwm tuaj nrog Iab Oo nyob, Tub Lwm tuaj nrog Iab Oo nyob ces, Tub Lwm tuaj nrog Iab Oo nyob. Ua tes ua taw. Txog tej mas yus tias kom tsuag tsuag lauj, txog yus mas yus tsis hais kom tsuag li lauj. Nag hmo Tub Lwm tuaj nrog Iab Oo nyob nyob, xyov nkawd ua nkawd li. Kwv Tsheej Yim, teeb meem ces twb yog muaj no mas, nag hmo Tub Lwm ho tuaj nrog Iab Oo nyob, ces xyov nkawd ua nkawd li cas, tos nco xwb ces cia li sib tshua ua vig ua voog quaj los los vab vab ces kuv thiaj hnov, kuv thiaj hnov ces kuv thiaj sawv los nthe nkawd hais tias ua cas pheej yuav ua vig ua voog li ntawd, ncha teb ncha chaw, tsam luag tej hais tsis zoo rau wb no na. Niam tij, yog li, niam tij, muaj li xwb los Iab Oo? Es yog li ntawd Lwm ho muab koj ua li cas mas? Ces nws thiaj hais tias Lwm yuav muab nws cab mus yuav, tab sis mas nws tsis kam yuav. Tau muab koj ua aub ua npua. Hais no, ua dev ua npua. Yog li Iab Oo, es Lwm puas tau ua li cas rau koj mas? Txiv Tsheej Yim, Lwm tuaj nrog kuv nyob nyob ces Lwm hais tias kom kuv mus yuav Lwm no ces Lwm cia muab kuv chua xwb os. Txiv Tsheej Yim, Lwm tuaj nrog kuv nyob nyob, Lwm kom kuv yuav Lwm, kuv tsis kam, Lwm muab kuv chua. Lwm cia li muab kuv, Txiv Tsheej Yim, kuv nyob, Lwm kom kuv yuav Lwm, kuv tsis kam, Lwm muab kuv chua lwj liam xwb os. Ntxhais, yog hais tias koj tsis yeem, luag tej yuav lam chua tau koj ua dog dig na. Yog li ntawd, neb sib tham los tau ho ntev lawm, ua li nws tsis tau paub los? Yog koj tsis txaus siab, tus ntxhais txaus siab, tus ntxhais tsis kam li thiab. Tsis kam, tus niam kam. Tus niam mas yeej kam. Koj tsis kam yuav Tub Lwm los yog ua li cas? Me ntxhais lauj, es ua li koj puas txaus siab yuav Tub Lwm mas? Peb Hmoob txoj kev txoj cai, yog luag tuav tau koj npab, tsuas yog koj dhau ntawm taw rooj mus ces yog luag nyab, luag tuav tau koj npab, tsis tau koj tes, tsawv tau koj tes, tuav tau koj npab, tsawv tau koj tes ces koj yog luag neeg xwb lauj. Koj tuav luag tsawv tes ces, yog li koj puas kam yuav Tub Lwm mas? Peb Hmoob, peb Hmoob ces yog hais tias peb Hmoob li kev cai ces, Hmoob li kev cai ces yog luag tsawv tau koj, yog hais tias luag tuav tau koj npab, tsawv tau koj tes, koj yog luag neeg lawm xwb lauj. Ces koj tias, txiv ntxawm, kuv tsis kam yuav Tub Lwm li na. Me ntxhais, yog li koj puas kam yuav Tub Lwm mas? Peb Hmoob txoj kev txoj cai ces yog hais tias luag tsawv tau koj npab, rub tau koj tes lawm ces koj yog luag neeg lawm xwb lauj. Txiv ntxawm, kuv twb tsis nyiam Lwm, yog nej kom kuv yuav Lwm ces kuv txhob tuag. Yog los mas me ntxhais, yog koj tsis nyiam lawv ces koj nrog lawv nyob ntuj teb tag hmo li ko mas, yeej muaj li txiv ntxawm hais na. Muaj li txiv ntxawm hais na, yog koj tsis nyiam lawv ces koj pheej nrog lawv nyob ntuj teb tag hmo. Yog los mas me ntxhais, me ntxhais, yeej yog li txiv ntxawm hais na, yog tias koj tsis nyiam lawv na ces koj ho nrog lawv nyob ntuj teb tag hmo mas. Tsis nyob li cas na, twb txog ntawd, niam zoo ntiab cuag ntiab dev los. Cas me ntxhais yuav hais lus tau txhav luaj. Niam, tsis nyob li cas na, twb tuaj txog ntawd lawm es niam zoo ntiab cuag ntiab dev los. Niam, twb tuaj txog ntawd tsis nyob li cas na. Twb tuaj txog ntawd lawm es yuav ntiab cuag ntiab dev los. Niam, tsis nyob li cas na, twb tuaj txog ntawd. Niam, niam, niam mas tom twg tej tsis daig lus mas nws tab luag no kom tej daig lus rau, tom twg wb sib ntsia kiag ces zoo nkaus ib xav xav luag. Niam, tsis nyob tau li cas na, twb tuaj txog ntawd yus zoo ntiab cuag ntiab dev los. Ub, niam zaum tsis khw os, kuv ib pem phab ntsa niam zaum tuaj thaj. Niam, tsis nyob li cas na, twb tuaj txog ntawd yus zoo ntiab cuag ntiab dev los. Hais kawg, hais kawg. Tsis nyob tau li cas na, twb tuaj txog ntawd yus niam zoo ntiab cuag ntiab dev los. Niam ua cas ntxhais thiaj hais tau niam no los? Ua koj lawm. Niam, me ntxhais, yog koj hais tias koj tsis kam yuav no, neb puas muaj pov thawj dab tsi mas? Txiv Tsheej Yim, wb lam sib paub txog tsam no xwb, wb yeej tsis muaj. Me ntxhais, yog koj hais tias koj tsis kam yuav no, neb puas muaj pov thawj dab tsi? Me ntxhais, tsam no yog plaub yog ntug lawm, yog hais tias kuv nug lawv, lawv muaj pov thawj no, koj yuav hais li cas rau kuv? Ces peb kiag tom, peb kiag. Los kiag los zaum kiag ntawd, tsis nej lab tos. Kuv nug ob tug me nyuam. Lawv tau koob kom yog yus tau kiag, ces los thaij kiag nws xwb. Kuv tsis tau, tau rau kuv txiv. Ob no tsis tau tus los. Tus siv. Kuv nug ob tug me nyuam. Tuaj no, tuaj no thaij nws mas, txiav nws mas. Pom nws tsis pom wb thiab. Cov no tsis pom. Pom kiag ob leeg xwb. Cov no ces no na, koj txawj hais kiag hais tias koj twb los lawm ces seb muaj li cas ces tham rau nkawd. Yog tus neeg nruab nrab ces yus hais xab npais. Koj twb los lawm ces seb muaj li cas tham rau nkawd. Ces kuv hais tias Tsheej Yim hu, nws ua hlob no puas yog ne, puas tau na? Yog los. Ua li mas hlob. Tsheej Yim, los lawm ces seb muaj li cas ces tham qhia rau nkawd. Ua li mas hlob. Tham qhia rau sawv daws no los yog tham qhia rau nkawd no xwb. Ces koj cia tias ua li mas, ces koj mam tig loo los hais rau wb. Koj tig loo los ces koj tias, qhov no ces wb twb mus tham rau, qhov no ces koj twb yog tus thaij qhia lus ces, koj hais tias ua li mas hlob, ces hlob haus soj no ces neb haus kiag lub koj ces neb mam rau cawv ces rau wb ces koj mam muab lus rau wb thiaj li thwj pab dej. Tus no tus hais kom haus yom. Tib khob cawv peb tham tag nrho, hais tag yom, ces kuv tias ua li mas hlob. Tsheej Yim, los ces muaj dab tsi tham rau nkawd. Ua li mas hlob, haus wb lub cawv tso. Haus lub cawv tso. Tsis pom, tsis pom. Koj kom koj txij nkawd ob txhais tes saud, koj thaum nkawd tsa lub cawv tso, muaj dab tsi mas tham no los. Los ces haus wb lub cawv, muaj dab tsi mas tham saib. Neb haus kiag xwb. Tsheej Yim, los lawm ces muaj dab tsi tham rau nkawd. Ua li mas hlob, haus lub cawv tso, muaj dab tsi los mas tham rau nkawd. Yog, koj twb no, koj twb no ces ib ob peb no ces koj tshem kiag lub kwj los tiam no. Pom neb haus xwb mas kuv ua tej niag pas ua poj qa yeeb kev yeev. Ces hais tias, ib ob peb, txiv ntxawm txais seb. Li mas, muaj dab tsi no ces ho tham tham los thiab lauj. Ces tias kiag lam no nws hais, niam no, niam no pas nkawd yeej nkawd. Twb nug tus me ntxhais no, twb nug niam tij thiab tus me nyuam lawm. Ces nkawd hais tias, ces tus me ntxhais tsis kam yuav tus tub, ces seb nyob ntawm nej, nyob ntawm nej ob tug ne, neb ho yuav hais li cas, seb neb ho yuav hais li cas, nws tsis kam yuav tus tub, nws tsis kam yuav neb tus tub, koj tus tub no, tsis kam yuav tus tub Lwm, tsis kam yuav tus tub, seb neb ob tug ne yuav hais li cas. Ntawm no ces kuv twb nug tus niam tij thiab tus me ntxhais lawm. Ntawm tus me ntxhais ces nws tsis kam yuav tus tub, seb neb ob tug neb yuav hais li cas. Neb yuav hais li cas. Ho tsis txawj coj tus ntxhais thiab, thiaj li ho ua rau qaib qua dev tom, es thiaj ho txog rau peb cov laus. Ces yog li no hnub no wb tuaj qhov no, wb tuaj ntawm no ces yeej yog yuav tuaj tis nruab tis ze, tis neej tis tsav nrog nej cov cua ntag, ho nej ho tsam txoj kev dav rau wb thiab lauj. Nruab tis ze no ces hu kiag ob tug me nyuam los nug kiag xwb los mas. Tim ncauj tim lus. Ib ob peb. Ua li no mas hlob Xaiv Pov, yog neb tias qab los neb noj, qaub los neb noj, ces hu kiag ob tug me nyuam los tim ncauj tim lus xwb los mas. Hnub no yog thawj hnub os, tuaj nrog tij Vaj Sawm thiab niam tij Vaj Sawm peb sawv daws tuaj thaij movie. Nram tsheb nrad. Koj me, koj me nyob nram tsheb. Pais kom koj me los noj mov. Ua koj tus ntxhais ne. Hauv hlab pom tsheb tab pom no na. Koj niam ho tsis los na. Tiam no me kav tsij los, tiam no loj twb noj.